Esayi tere ye sarakalasebaa le di, meŋ tere ye baara la Alla ñabatoliboŋ kono, Solomana ka meŋ loo Jerusalem soo kono. Tele-wo-tele, Esayi niŋ sarakalasebaa tolu tuŋ ka kaŋ ka sobolu ke saraka di ka Alla soo sarakabolaŋ kaŋ. Saraka wolu keda Alimasi tomasere le di, meŋ tuŋ nato a jeli laboŋ kamma duniyaa moo bee la hakelu kosoŋ. Alimasi kodo le ko Maarii ka tulu ke meŋ kuŋ do, sa a ye ke moobaa di. Ko meŋ ka Esayi masodoŋ loŋ do do ka a to sarakalase kaŋ Habadaŋ Mansa batoboŋ kono, alu ye alu tolo maloo wo la. Aŋ ñe a karanna Esayi la leeraa le do, a suuraa 6naŋ do. Esayi ka a sebe ko, Mansa Osiyasi la saayaa saŋ na, n ka Maarii ye. A siineŋ tede mansaya yilaa kodotaneŋbaa do, batoliboŋ lafada a la dirikibaa sendaa la. Melekalu tede a kundo. Kabaa wooro le tede alu keleŋ-kelenna ma. Alu tede a ñakodolaa matunna fila le la, ka alu sennu matuŋ fila la, aniŋ alu tede alu gbanna fila le la. Alu tede alu kaŋ nabola ñoŋ ma ka a fo ko, kalanke, kalanke, kalanke le ye kelekedenkurulu tii Habadaŋ Mansa di, duukolo muumee lafaniŋ a la gbiliyaa la. Batoliboŋ jubila fennu yereyereda kulekaŋ bolo ka lafa sisi la. Wo do, n ka a fo ko, gbaloo ye n ñe. N na koo banda sa, ka a masodoŋ n ñe moo le di meŋ dagbolo kosoneŋ. N siineŋ moolu le tema mennu dagbolo kosoneŋ, ka a tere n ñaa bada Mansa ye, Habadaŋ Mansa, kelekedenkurulu tii. Koniŋ, meleka doo ka a gbaŋ ka na n ma. Takise ye a bolo, a ka meŋ taa sarakabolaŋ kaŋ muraŋ na. A ka a maa n daa la ka a fo ko, meŋ bada maa i daa la, i la kojuu bada bo yeŋ, aniŋ i la hake bada makoto. N ka Maarii kaŋ meŋ, a ye a fo la ko, n keto joŋ nawala? Aŋ na keladeŋ di ke joŋ di? N ka jabili ke ko, ne fele niŋ, n nawa.